Selamu aleyküm. Ez ewta yew mersela vana, mersela ez bi ziwanê xwu, bi ziwanê ma xwu, bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê qeza xwu zî vana. Vanî zemanê verê de, vanî yew mêrdim bi, vanî namê jê Reşîd bi, bi kurdî tira vatê Reşo. Eno zî Reşo zî dewa Omînî ra bî. Dewa Omînî dewa verên a. Qedîm yew dew a. Yanî verê Îslametî, verê Hezretî Îsay, verê Hezretî Mûsay, verê Hezretî Dawudî, ta wextê Fîrewnî, ta şona, şona wextê Zerdoşî. Qedîm yew dew a, metropolîk yew dew bî. Ay ziman sûk bî. Vanî yew mêrdim wêra bi, namê jê Reşîd bi. Zaf feqîr bi. Vanî rojê vanî ki Reşîd cenîya xwu ra vano cenêkî, wellahî vano ma feqîr î, vana şona xwu rê cayê rujberê kena. Înşallah şan qurişî ana, ma xwu nê gedan xwu rê pê çî bikî. Ey vanî Reşîd a dew ra şono a dew, a dew ra şono a dew, perseno şono yew dew, vanî filan axa filan dew rujberan gêno. Ey Reşo zî şono a dew. Selamu aleyküm, aleyküm selam. Berê axay dano piro. Axa vano xeyr o, vano wela ez xwu rujberê kena. Vano namê to çi yo? Vano namê mi Reşîd o, mi ra vanê Reşo. Ey vano Reşo, vano, vano tamam, tamê rujberê ti çî ra fehm kenî? Vano ez însanan ra fehm kena, vano ez heywanan ra fehm kena, vano ez eslê înan ra fehm kena. Ey vano bê. Neyse, wîra başle keno rujberê, rojê ey misafirê axay zaf şonî yenî. Rojê tay misafirî yenî, eger yew lêleka istor înî erda. Yanî ma tira vanî canî, lêleka istor derî erda, vano axay mi ana to rê bo, maja zaf rind bî, vano ti siba ena wenişenî, gêrên, ti rehet kenî. Ey eno vano, vano veynda Reşo dano, vano Reşo hela bê ena istor bewnî, ena lêleka istor bewnî, hela veynî eslê ja çi yo? Ey Reşîd vano ki, vano mi rê di rojî misade bike, vano ez to rê vano axay. Ey Reşîd ya gêno aw dano, çî dano bide, beno axur, axur ra vecêno, rê beno teber ano, yeno hetê axay, vano axay mi ena to rê nêbena. Vano qey mi rê nêbena? Vano bo axay mi, vano istorî wexto ki meysî şêrî bide, vano boça xwu rê meysan xwu ra qornenî. Vana ena fekê xwu de heway manga, vana heft, vana heft, vana heft fekê rê xwu ra qornena. Vana ena ra xeyr çin o. Ey vano madem xeyr tede çin o, veynda wayîrê ja de wa bêro bero. Neyse xeber erşeno, wayîr yeno beno, axa tira vano ena mersela çi ya? Vano willa axay mi wexto ki vano istora ma zay, vano merd istor, vano mi ena lêleka ja vistê binê manga lawnanî. Vano beno edetê manga şîyo bide. Ey vano tamam. Vano hadê istora xo bigî ber. O beno, axa veynda ay ki mitfax de xeftênî, vanî eka ra pey, vanî yew qabê yemek vêşî bidê Reşoy. Tamam. Neyse, ara de epey zeman vêreno, tayna misafirê axa yenî, yew dîkê Şamlî ano. Ma vanî Şamlî, tay vanî elelo, ana vano ano. Ey vano axa gîna veynda Reşoy dano, vano hela Reşo, vano, vano ena, eno nihay ra bewnî, eno dîkê Şamlîyan ra bewnî eslê jê çi yo? Vano çiki ma toximî rê verdanî, wa Şamlî ma nêhermî. Vano axay mi yew roj misade bid, ez to ra vana. Neyse, yew roj misade dano Reşo, Reşo ay beno ti zerre, ano beno pûnik, aw dano bide, bide hewnêno. Yew roj ra pey axa veynda jê dano, Reşo vano axay mi, vano eno dîk to rê nêbeno. Qey? Vano dîkê Şamlî wexto ke şîr het, kê qarmiş bî, vanî xul xul xul. Kê fîkî biçînî, vanî xul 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 top kenî. Ey vano eno wexto ke şonî het, kê qarmişê jê benî, vano eno gêno serê xwu dekeno manê aw. Vano eno to rê nêbeno. Ewta vano yew elemat esta. Ey veynda vano wayîrê jê de wa bêro hela. Wayîrê jê yeno tira vanî, vano eno çi yo, qey ana keno? Vano willa axay mi, Allah emro derg bido to, belkî wexto ki ma hakî dekerdî binê ordek, vano ma yew hakê Şamlî zî dekerd bin, vano eno ayo. Lu demek ki vano xwî werdek şîyo bide. Vano doğru yo. Vano bigî şêrê. Veyndano vano ay ki mitfax xeftên, vano mitfax, vano ey ra pey yewna kilora non vêşî bidê Reşoy. Vano tamam. Epey zeman şono, axa rojê ez beno, axlaqê jê bozix beno, eziz beno, vano hele veynda Reşo wa bêro ewta. Reşo yeno vano xeyr o axay mi? Vano oxil, vano mi ra vaj, vano eslê mi çi yo? Vano axay mi rê çi lazim o, eslê to çi yo? Vano ti mi ra raşt vanî, vaj, vano ti nêvanî ez veynda berdevikan dana wa tu dekî felaqa. Axay mi vano ez ewta xwu rê sitirê, ez yew loqmê no wena, vano ez warda warê xwu biherimna ana beno. Vano ez to ra vana raşt vaj. Ey vano raşt vaj, vaj ez ko vaj, ez xo rê birema. Vano axay mi, vano eslê to, vano pî to aşwançî yo. Aşwançî e. Ey aşwançî zî ay ziman yew mêrdimo ki nişnenê îş biko, gure biko, tembel bînî xo rê şînê aşwançî kerdê. Vano pî to ayre di aşwançî bi. Vano hela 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 hela. Ey la vano axa şono niha, sunetê ma xo, vano dayê, vano ha, vano raşt vaj. Vano eno Reşo zûrî nêkeno, vano zano, vano, vano mi ra ana vato pî to aşwançî yo. Vano wila lacê mi, ez çi rî xo sîya bika? Vano ez wexto pî to rê zewceya, pî to 80-90 ser emrê jê bi. Û vano ez zî 18-19 sera bîya, vano ti gurêk tira namenî, vano malê ma za bi, çî ma za bi, ez ewnîya malê ma şarî maneno, vano aşwançî, vano ardî wexto erdî ewta kê ma, vano moyê xo dest vera da û vano ti pêda bî. He, vano tamam. Neyse yeno. Yeno vano Reşo hela bê ewta. Vano bo mi ra bo. Vano îtira pey vano ez yewmê to vêşî kena û vano ti daîma gerek ewta bî. Reşo vano ney axayim, vano ez ewta nêvindena. Vano qey? Vano eger to çî daynê mi, rocok vano mersela ostor to ra va, vano ostor vano tika aywa va bidî mi. Tu wariştî yew non da mi. Yew, tu yew non da mi. Ey bowlî bi, ti aşwançî bi, aşwançî çî wana were hes keno. Vano wexto şamlî zî vano mi şamlî va, tu wariştî yew kilora nonî day mi. Ey vano kilawa nonî wexto to day mi aywa beno. Vano enî gurê aşwançî kenî, bedawa ra hebê ay ra vêşî gênî, hebê ay ra vêşî kenî, kenî kilor danî şarî ya kenî yew tay non danî şarî. Enî aşwançî kenî, bo boya ardan to ra yena. Bowlî pî to aşwançî yo. Çareno nêçareno, Reşo vano nê ez nêvindena, vano zî ma to bi dela har manena, vano, vano zî de utana uta vinda, vano eka şan mi gîna mi kişena. Vano ti bo nêşêrî, çareno nêçareno, Reşo hema şew, ortê şew bena remeno. Reşo remeno, yeno, yeno, gina yeno dewa Amênî, cenîya jî vana ti amê Reşo, vano ez ameya. La vano Reşo, vano ez zana ti nişnî bixeftî, ti tembel î, ez nêbînî kamî to girotê, yaw ti tembel î yew însan î, ti şînî bixeftî kê rî non berî kê borî. Ey de vano wa aywa. Vano cenêkî ey ra pey vano ez nêşona rijberê nêkena. Vano ez ey ra pey pî mi çi kar kerdê ez ay kena. Pî mi şînê masê tewiştê rotê, vano ez zî şona masan tewşena roşena. Ey Reşo xwu rê yew tor gêno, her roj şono zatan ro, ro dewa Omînî ver, ro sûka Amînî ver o vêreno. O her roj xwu rê şono royê ver niha fîneno. Tor fîneno, masa, ayo roj fîneno nêtewşeno, fîneno nêtewşeno, hetê şandî ra ra hewnên yo tira pey û veng yeno. Hewnên yo yextiyar o. Yextiyar o, Reşo zî nêzano Xidir eleyhîsselam o. Xidir eleyhîsselam vano, "Selamu eleykum." Vano, "Eleykum selam." Vano, "Reşî ti se kenî?" Vano, "Wila ez masan tewşina." Ey vano, "Tu masê êro tewiştî?" "Nê wila," vano, "nêtewiştî." Ey vano, "Na ra fîn." Vano, "Ez ewta qûmî ser o kena ratîbe, ez duan kena to rê. Înşallah ti ko tewşî." Ey vano, "Tamam." Reşo toraq fîneno vindenî, neyse epey vindenî, ha waneno ki o maso 2 kîloyî esto, tede wo. Reşo masê xo gêno vano, "Hêdî şewa ma şêrî keya." Vano, "Hadi." O yextiyar pîya rayîrî ser nanî. Ha ewta, ha wêra yenî manê sûk. Yenî manê sûk, ey şando. Hêdî yew manê sûk de çin o ki masa biroşî. Reşo zî masa roşeno xo rê pey tay non gedanê xo rê gêno. Ey wêra yew firincî esto, vano, "Şima se kenî, şima ey masî roşenî?" Reşo vano, "Wila ma roşenî, da yew nêgêno, çew nêmeno, ma se kî, ma yê şonî keya." Ey vano, "Ay masî bidê mi, ez zî di heb nonan bida şima." Ey vanî, "Tamam." Masê xo danî bide û di heb nonan jîna gêno û rayîrî ser nanî yenî. Sûk ra vecîn yenî şonî dew, ey hinî epey ca yenî, Xidir eleyhîsselam vano, "Hadê şo to rê oxir bo." Vano, "Ez xo rê ewta tadêna şona kê xo." Ey Reşo vano, "Bo to mi rê dueyî kerdî, mi mase tewişt. Ha in di heb non yew xişn a, yew wirdêk a, ena xişn ti bigî, ena wirdêk zî ez gêna." O vano, "Ney, nonê mi zaf o." Vano, "Nonê mi esto," vano, "in ti bero gedanê xo rê." Ey Reşo neyse, ha ewta, ha wêra rayîr yeno, epey ca yeno, yeno yew ca, eger yew cenêk o hîrê hebî gedê wêra yew ca dê, eger gedê bermenî, bermenî, bermenî. Eno pîzê Reşoyî dede veşeno, şono tîzê vano, "Qey bermen?" Cenêk vengê xo nêkena, gedê gina bermenî. Gina ray di ray vano, cenêk vana ki vano, "Eno gedê min ê, wela yetîm enê, mêrdê mi merdo. Eyro di roj û zad û çîyêk qirika jîno çin ez biderda." Ey hema Reşo torbê xo ra ay wir nona veceno, dano bide vano, "Tefîl ta Allah." Dano jîn. Dano jîn, gedê vanê, "Ha, ha, ha, wî yenî, ma yî bermena." Dano geda, Reşo îna ewnîno û Reşo şono. Reşo şono. Yeno ke nêreseno, dî ki nihay jê veynda. Cîranê jê veynca va, "Reşîd," va, "Ha," va, "Hele bê ewta yew mêrdim esto, to perseno." Vano, kam o yaw? Reşo terseno, vano, kam mi perseno? Ê mi, vano, ez feqîr a, çî mi çin o, kam ko mi perso? Neyse, şono kê cîran, selamu aleykum, aleykum selam, vano, şima mi persay? Enî vanê, e, ma to persay. Vanê, xeyr o? Vanê, ma 10 serî over, pî ma merd, ma feqîr bî, ma dew bi dew gêray, ma hamey dewa şima zî. Vano, ay waxt durumê pî to za baş bi, vano, ma derdê xo tira va, pîze jê ma veşa, vet perê bi erzaqê 3 serî girot pere da ma. Ma zî be ay peran rê xo rê erzaq girot, ma wirdêk bî, ma hetan ma ra va kî, va ki rojê şima zengîn bî, perê mi şima erdî, erdî. Şima nêerdî, wa şima rê helal bo. O vano, eno 20 serr o ma xişn bî, ma xeftay, ma îşê ma baş o, za baş o, ma va ma peranê jê biderdî. Ma êro şî dewa jê, eger vanî merd û çewekê jê çin o. Ma wêra şî nêza kura, vanî se bîyo. Ma gêray gêray, va wela yew lacê jê o Reşîd esto, dewa Omînî do. Şêrê, ek şima danê jê, şêrê bidê jê. Va ma hameyk, ma peranê jê bidî. Va Va ay çax ê 5000 daw ma. Va eyro ay peran ma hesbinenî, va belkî 20.000 keno. Va hon to rê 20.000, va ti xo rê se kenî bik. La vano ez nêgêna, pî mi dawo şina, vano esla, vano şina ti gere peranê xo bigî. Peranê jê gêno, Reşo di peran dekeno tonika xo, destê xo dano tonika xo ro, perê bî zaf, yeno ke fors keno cênîya xo rê. Cênîyêk vana, Reşo, aye çi? Vano wo perê. Vano perê çi? Vano perê pî mi mi rê amey. Ey danê piro, şonê manê sûk xo rê eşya gênî, erzaq gêno, gedanê xo rê cilan gêno, nebî heme çî gêno. Xo rê wêra de yew dikan akeno û heywanan gêno, mangan gêno, bizan gêno, beno zengîn. Ey beno zengîn, Reşo laniz xeyr zî keno. Mersela sera ser yew ga gêno, sera birneno, yew conge gêno, sera birneno, bizan dano, paran dano, zî xêra vila keno, zaf vila keno. Ey rojê Reşo dişmîş, Reşo rakono, hewn veyneno. Reşo rakono, hewn veyneno, va dîk Reşo merd. Reşo xo veyneno ki merdo. Dêno teneşoy sernenî, şuwenî, benî definê qebir kedî, hewn veyneno. Denî ben heş û mîzan veyneno, vano sankî mi heş û mîzan dî, vano gunê mi sencîyay, xeyrê mi sencîyay, vano gunê mi xeyranê mi zavêr hamey. Vano ez tersaya, ez baxirmîş bena, vano mi dî ay mi tay melek amey, va lele, va enî mêrdimî ser de and xeyr kerdê, and anawa kerdê, senî wa bi kewt cehennem. Va ay melekan va kî, va ê xeyr kerdê, va wesif kerdê, va wa to xeyr daynê, va şînê tebera vatê, wa vatê wa sewbîna mêrdimî veynî, vatê eka Tirkî vanê rîyaye, vano rîyaye kerdê, vano wa vatê mileti veynî, wa va ji bo xeyr keno. Vano wexto ke ana bikî, vano ay xeyr qebul nêkeno. Çikî Zazay ma vanê kî, vanê wa ke destê raştê xeyr bidî, wa desto çep nêvêno. Vanê ay zaf meqbul o. A, semedê ay way, va gelê embaza, wexto ke xeyr ke, gerek yew ra nêvacî. A, ey vano ez girota melekan xo zi ver vista, vano mi benî cehennem. Vano wexto mi benî cehennem, vano ez baxirmîş bena, manê erqî da, feqet cil da. Vano mi dî yew melek dayişta hamey, va lele şima ay kura bin, va yew xeyrê jê ewta ez şima ay nêsento. Va ek di hebî nonî destî, va ay nonî girot senî terezî serna, va terezî giran hame, va bimî guna xo ser da. Va berat, vanî berê cinet. Ey va ez xo aqilêyak, ez tersa, ez manê erqî da, van va heywax ay çi, ez xefteya, va mi cilê xo degiş kerdî. Ey bo gelê birayên, wexto ke şima yew xeyrî ke, mevacê wa şar veyno. Mevacê û quretê mekê. Û şima destê xo no raşt da, wa desto çep nêveyno. Rîyaya mekê. Bi wesfî rê medê. Eger şima yew çî dayo, lîllah Allah, wa Allah bizano. Wexto ke lîllah Allah tena bo se, ay zaf evdal o. Xeyrê jê zaf o. Ey semedê a bay, ma ey ra pekî yew xeyrî ke, ma qay Allah danî, lîllah Allah danî. Înşallah xeyrê ma zî qebul beno. Hadê ez ewta xatir şima ra wazena. Ay ke ez goştarita, ay ke ez qebul kerda, ay ke nêkerdo, ez hemîne teşekkür kena, hadê xatir bê şima. Ez qayîl a her kes bi ziwanê xo, bi ziwanê ma xo, bi irf û adetê xo merselan vajo. Çimkî ma eyro bi irf û adetê xo, bi ziwanê xo, gedanê xo rey, dewcanê xo rey, însananê xo rey di wexto qalî nêkî se, ziwanê ma vinî beno. Ay zi ma ma çinî benî. Zaf ewta Orta Doğu, Mezopotamya ziwanî qedêyay. Ziwanê ma zî qedêno. Eyro eger mersela ma ziwanê xo qalî nêkî, 30 ser, 40 ser ra pey yew Zazakî nêzano. Eyro ma şonî dewan bîle gedê ma yê wirdêkî Tirkî qalî kenî. Ey wela ana wanî ya. Bo ê mi zî şeş hebî gedê mi estî. Heme şeş zî unîversîte qedênaya. Zerê kê xo de ma Zazakî qalî kenî. Zazakî zî zanî, Kurdî zî zanî, ma Tirkî zî zanî. Ha, semedê aye we ma bi ziwanê maya xo qalî bikî, zaf weş bo. Ez ewta xatir şima ra wazena. Eger şima avono bi zî, baş bir. Ma vajî bo mersela însanî ma goşdarenî, în zî avono bî, semedê aye we ma zî ko tay mersela binusî, dezûrî raşt ma zî ko vajî. Hadê xatir bê şima, hadê teşekkür kena, Allah şima ra razî bo.